Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Эндр мана һарцд. Пушкина сквер ясрулһна көдлмш намрар төгсхмн. Эн җил Хальмгин зарһин эмчин бюро тогтад 65 җил болхмн. Эн долан хонгин бембә өдр Лаганя районд Бадм цецгин һурвдгч фестиваль давхмн. Ода эн болн талдан төрмүдин тускар тодрхаһар. «Сән таалта балһсна эргндк» келн улсин төсв күцәлһнә йовудт Элстд Пушкина нертә уульнцд бәәх «Родина» сойлын цутхлңгин өөр олна амрлһна һазрт сән таал тогтагдҗана. Объект балһсна тууҗлгч цутхлңгин әңг болҗана. Энүнд 1930-гч җилин чилгчәр тосхгдсн хуучн тосхлт орна. Пушкинд нерәдгдсн көшә Элстд 1990-гч җил алдр орс шүлгч төрәд 200 җил болсн җил углгдсмн. Өмн энд 1983-гч җиләс авн хальмг улсин зурач Никита Санджиевин кесн бюст бәәсмн. 1999-гч җил энүг Илишкина нертә уульнцд Пушкина нертә балһсна дегтрин саңгин үүдн өөр тәвсмн. Пушкина скверин архитектурн-скульптурн ансамбль хуучн цаг дахулҗ, эн цага улсиг 19-гч зун җилин цагур өөрдүлнә. Александр Сергеевичд нерәдсн көшән түүрвәч, хальмг улсин зурач Наран Элиджиев шүлгчин олнд медгддг дүр биш, үй наста цагинь үзүлсмн. Гиигн кевтә цогц Пушкина заңг медүлҗ, энүнә иргчүр шүтсн бәәдл үзүлҗәнә. Энд шүлгләнә асхн давулгдна, концертс болн экскурсьмуд болна. Бумблв бәәх талвң, баһ архитектурн кегдлмүд, шам, сандлмуд, тротуарин плиткс шинрүлх цаган күләҗәсмн. «Бәәрн болн балһсна эргндк» келн улсин төсвәр Пушкина скверд сән таал тогтагдҗана. Энүнд немр болҗ дегтр нерәдлһтә көшә углгдхмн. Эн цага герл өгдг шам, усна сурвлҗн болн фонтан, плиткс болн бордюр углгдхмн. Өдгә цагт эн объектд сән таал тогталһна белдврин көдлмшин икнь кегдв. Көдлмш намрла төгсхмн. Цаган-Аман поселкд паркин цутхлң аллейд сән таал тогталһна көдлмш төгсҗәнә. Олна һазрин аһу «Бәәрн болн балһсна эргндк» келн улсин төсвәр кегдҗәнә. Объектд хуучн оборудовань суһлһна, һазрин шин зура тогталһна, һаза шам углһна, автоматическ услврин системин, плиткс болн бордюр углһна көдлмш кегдҗәнә. Деер заагдсн көдлмш төгссн хөөн подрядчик сандлмуд углхмн. Энүнә хөөн энд ноһан урһмл суулһгдхмн. Эн сән таал тогталһна көдлмш давҗах җилин һаха сарин 1 шин күртл төгсхмн. Хальмгт 2024-гч җил 13 олна һазр 12 муниципальн негдлцд ясгдхмн. Хальмгт 2024-гч җилин 6 сарин эргцд медәтә әмтнд социальн таал күргдг комплексн цутхлңгудт 1500 шаху давулсн керг-үүлдврмүдт 2500 үлү медәтә улс орлцв. Хальмгин правительствин ахлачин дарук, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министрин темдглсәр, җил ирвәс медәтә улс эрүл-менд бәәдл дөңнҗ, шунмһа кевәр олна җирһлд орлцдг төсвс өсәд йовна. Хальмгт хурасн дамшлт «Демографь» келн улсин төсвин «Активное долголетие» зурад орлцна. Медәтә улсин сән гисн дамшлт гиҗ цаһан мөңгн волонтермуд, медәтә улсиг эн цага гаджет олзлдг дасхлһн, скандинавск йовлһн, клубин болн кружокмудын үүлдвр, ямаран чигн эрдм даслһн болҗана. Хальмгин зарһин эмчин бюро тогтад 65 җил болхмн. Экспертнрин көдлмшиг олн улс сәәнәр медхш. Эн онц халхар көдлдг улс мөшклһнә экспериментд орлцҗ, талдан чигн кесг даавр күцәнә. Яһҗ көдлмш тогтдгин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Зарһин эмчин эксперт онц эрдмч гиҗ тоолгдна. Юңгад гихлә эврә көдлмшән күцәхләрн әмд болн әмнәсн хаһцсн чигн улсла көдлнә. Эднә көдлмшт аюл болсн һазрт одх, шинҗлт кех, кергтә тоот хураҗ авх, хөөннь энүнә шинҗлт кех болн нань чигн керг орна. Эн амр биш керг күцәҗәх эрдмч криминалистин болн эмчин көдлмш негдүлнә. Экспертнрин темдглсәр, иим көдлмшт ик чинр үйәс үйд өгдг медрл эзлнә. Эн учрар энд көдлҗәх баһ наста улс эмчин учрежденин ветеранмудыг бүләнәр тосна. Эдн болхла эврә таласн кергтә селвгүд болн дамшлт баһ наста эмчнрт болн лаборантнрт өгнә. 1980-гч җиләс авн эмчин зарһин экспертнр эн герт көдлҗәнә. Тиигәд энд капитальн ясвр болх гисн зәңгиг байртаһар тосмн. Эндр энд инженерн сеть, терзмүд, үүд сольлһна көдлмш давҗана. Эн учреждень таңһчин хазна мөңгәр шинрүлгдҗәнә гиҗ темдглх кергтә. Көдлмш амр биш болв чигн, эмчнр эврә кеҗәх кергтән дурта. Өдр болһн эдн чидлән әрвлл уга дарани шинҗлт кецхәнә. Чимдә Наталья, Шуткан Юлия, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр». Сойлын седвәрмүдин президентин көрң сойлын, искусствин болн креативн индустрин халхар 2025-гч җил төсвс күцәлһнә грантн марһана түрүн девсңгд эрлһс орулҗ авлһна көдлмш зарлҗана. Мөрәлһнә көрң ут тоодан 5 җува арслң мөңгн болв. Эн марһанд үүдәлтин төсвсиг государственн биш НКО, коммерческ болн муниципальн организацмуд, дәкәд болхла эврән үүлддг арһлачнр орулҗ чадҗана. Ут тоодан йисн тематическ халхс орлцҗана гиҗ көрңгин барин церглт зәңглҗәнә. Түрүн грантов марһана онцнь үүдәлтин командсин авх мөңгнә кемҗән болҗана. Кемр урднь ик гисн мөңгн 500 миңһн арслң мөңгн бәәсн болхла, эн җил 20 сай болн 700 миңһн арслң мөңгн болхмн. Хальмгин баһчудын кергәр үүлддг агентствин һардач Камиль Маркеевин келсәр, грантн марһанд орлцлһн эврә төсвст болн стартапт немр хәрү өгшго мөңг олҗ авх арһ болҗана. Мана таңһчд олн янзта эздүдин организацмуд бәәнә, эдн энүг олзлҗ эврә үүдәлтин болн олнд туста кергүд күцәв. 2020-гч җиләс авн Хальмгин 200 һар организацмуд эрлһс орулҗ өгв. Эднәс 37-нь ут тоодан 50 сай үлү арслң мөңгнә төсвсин дииләчнр болв. Ода сүл зәңг. Эн долан хонгин бембә өдр Лаганя районд Бадм цецгин һурвдгч фестиваль давхмн. Гиичнриг шар шаҗна сүзгчнрин әрүн цецгә урһдг Джалыково селәнд күләҗәнә. Дәкәд болхла фестивалин талвңгуд Лаганьд бас көдлхмн. Фестивалин зурад спортын болн сойлын керг-үүлдврмүд, йога кичәлмүд, сапсерфингин марһан болн Хальмгин үүдәлтин коллективсин концерт. Үй наста гиичнр күүснә асхн байрт орлцҗ чадҗана. Джалыково болн Лагань хоорнд хойр «Газель» мөңгн угаһар йовхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән тустаһар болн олзтаһар давултн. Сән менд, байрта харһий.